Jam hiiri mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma mbela hetto mbela. En ngarti haa hannde haaldude huunde seeɗa e wondiiɓe Ceerno Suleymaani Baal. Caggal nde kaalɗen Ceerno Suleymaani Baal, ene moƴƴi kadi kaalen wondiiɓe makko ɓe seeɗa. Ɓeen ɗoon ɓe keewaano haaleede e taarih no feewi. Kono Allah walli en, mawɓe men, wa ɓe heen no Cheikh Moussa Camara en e professeur Oumar Kane en, won ko ngaddani en e nguurndam maɓɓe. Ɗum noon, ma en eto kadi enen ne jubbude heen, tawi eɗen cuumni e ɓeen ɗoon mawɓe men. No mbiɗen ni, Ceerno Suleymaani Baal, o wonaano gooto, won ɓe o wonduno. E wondiiɓe makko ɓe kadi haa hannde ina jeyaa heen Almaami Abdul Qadir Kan mo Koɓillo, Ceerno Bayla Pereejo Sow mo Hawre, Elimaan Boubacar Kan mo Dimat, Tafsiru Jaabir Jah mo Jaño, Alfa Amar Sidi Yero Bousso Bah mo Hoore Fonde, Ceerno walla Alfa, nden Ceerno Bayla Wan mo Kanel, Ceerno Abdourahmane Sall mo Janjoli, Ceerno Abdoul Karim Diawane Daf mo Seeno Palel, Alfa Amadou Niang mo Soringo, Ceerno Youssouf Lam mo Jaarngel, Ceerno Molle Mamadou Ly mo Cilol. Kono noon e on tuma, kala ɗo ganndo wonno jannguɗo Quraana, walla ni hay woɓɓe ɓe njanngaani, tawi hino ɓe njanti e maɓɓe. Ɓe kewno noon e lannda maɓɓe he jannguɓe. Ɗum waɗi ko hakkunde Ceerno tan, Elimaan, Tafsiru e Alfa. Hoto njejjiten noon Tafsiru Ɓoggel Amadou Samba Ly mo Jaaba, on koye maɓɓe jeyno. On en kaaliino kay, heddi koye wolde wonnoonde nde fori nde. Toon heddi kañum e Ceerno Molle Mamoudou Ali Racine en, koye nden wolde keddino. Ina jeyaa e maɓɓe kadi haa hannde, eɗen mbaawi siftorde heen Tafsiru Hammadi Ibra Bah mo Mbantu, jooɗinooɗo to Pire. Ina waɗi toon duɗal, ina janngina, ina waajo. Mo yimɓe Dammel mbarno ñande julde taaske. Haa ɗum ni ene jeyaa e sababuuji wolde Bunngowi, duñño Almaami Abdul yaade toon. Tafsiru Sawkudi Kan kadi koye mo Mboolo, mo Mboolo Biraan, koye maɓɓe jeyaa. On woni alkaati Mboolo. Ko noon ne alfaaji ɗi, ɓe keewi alfaaji, wa ɓe heen no Alfa Racine mo Horkojere, Alfa Oumar mo Ndulumaaji, mo Ndulumaaji Funeeɓe, koye heen jeyaa, e ko wayi noon, e ko wayi noon. Ɗum noon, paaɗen jooni koye nguurndam Ceerno Bayla Pereejo Sow, so Allah jaɓi. Ceerno Bayla Pereejo jeyaa koye fulɓe feresɓe walla ferooɓe. O ummii koye gorko biyeteeɗo Duga Jam. Duga ko bammum Hammadi Duga, on ko bammum Seydi Hammadi, on ko bammum Abu Seydi. Abu Seydi o ko kañum woni bammum Bayla Abu. Bayla Abu ko kañum wiyetenoo Ceerno Bayla Mawɗo, woni Ceerno Bayla Pereejo. Ceerno Bayla Pereejo ko kañum woni bammum Bokar Bayla, on ko bammum Bayla Bokar, on woni Ceerno Bayla Togos. Mbiɗen kanko Ceerno Bayla, bammakko wiyetee ko Abu Seydi Hammadi Duga. Neene makko wiyetee ko Mayram Ali Umar Jam Ly. On adii wonde Ceerno Molle. Ceerno Bayla, on woni mo mbiɗen Ceerno Bayla mawɗo, hono Ceerno Bayla Pereejo Soh. Yettere noon ko Soh, mbiɗen o jeyaa koye fulɓe feresɓe. Koye ɓurɓe anndeede e faayodinde e lanndotooɗo ɓe o jeyaa. Ina woodi noon to wuro maɓɓe ɗo Ceerno Bayla goɗɗo. Kono on ko Ceerno Bayla Togos ko taaniiko. Pereejo firti o jeyaa ko e leñol Feresɓe. O yettete ko Soh, hono no mbiruɗen ni. Hoto paayden mo kadi e Ceerno Bayla goɗɗo ina woodi, on tooroɗo yettete ko Wan, on woni bammum général gonnooɗo général armée Cheikh Oumar, hono Alpha Oumar Ceerno Bayla. Alpha Oumar Ceerno Bayla, bammum wiyete ko Ceerno Bayla, kono wonaa on. Ko oga Ceerno Bayla mawɗo kaalten. Kanko Ceerno Bayla Pereejo, nde o gasni jaŋde makko to Pir to, o ummi toon, o ummodii toon e yontidaaɓe makko, wa ɓe heen no Ceerno Suleymaani Baal en, Ceerno Almaami Abdul Gaadir Kan en. O rutti wuro maɓɓe, sara ɓiɓɓe baam makko en. Wuro ngo wiyetee ko Hulde, woni ko sara Ƴella. Kamɓe noon, wuro maɓɓe ngo, mawɗo maɓɓe wiyetee ko Arɗo Feresɓe. Won wiyooɓe noon, haa teŋti e koreeji makko, ko kanko ummini filñitaare tooroɓɓe nde nder Fuuta. Ko kanko fuɗɗi hare nde feewde e Satigi. Won wiyɓe kadi, ceerno maɓɓe to Pir to, biyeteeɗo Serigne Pir Demba Fall, wiyino Ceerno Suleymaani Baal e wondiiɓe maɓɓe ɓe fof, yo ɓe ngoppu Ceerno Bayla fuɗɗa hare nde. So fuɗɗi hare nde, ma filñitaare nde fool e nder Fuuta. Ɗum kadi ene ɗaɓɓa faamnaade, sibu Hulde e Horkojere o woɗɗondiraani no feewi. To Horkojere ɗo noon, Satigeeɓe ɓe ne njoginoo ɗoon aada. Aada o ko renndinde kala aljuma baru mawɗo. Baru o renndinta ko mawɗo Fulɓe e mawɓe Seɓɓe wonɓe saraaji Horkojere. Satigi Sule Njaay noon teskiima Ceerno Bayla arata e ɗiin baruuji. Tawi kadi ɓiɓɓe baam makko en ɓe fof ina nootoo e ɗiin baruuji. Ɓiɓɓe baam makko en ɓe ina mbaajotonoo mo nde o yaadata e maɓɓe e Horkojere, o nootoyo baruuji ɗi. Kanko Ceerno Bayla o wi o yahata toon so wonaa Satigi bismoo mo toon, teddinira mo yo ar tawtoreede. So wonaa ɗum tan o yahata, yiɗi yimɓe ne coomda heen tan o yaha, alaa. Nde Satigi heɓi oon kabaaru, o waɗi e Ceerno Bayla nulaaɗo, o ñaagii ɗum nde tawtortee baru aljuma dewɗo heen o. Ceerno Bayla nooti e nguun baru. O yetti, omo waɗi yimre makko, omo yima. Sule Buubu Gaysiri, oon ko ɓii baammum Satigi Sule Njaay, sayfiti jimol makko ngol. Ceerno Bayla jaabtii mo to ɓuri bonde. Ɓe mbayino laawondirɓe ɗoon ni, ɓe laawondiri seeɗa. Caggal mum, ɓe ndeeci. Caggal ɗum, Satigi Sule Njaay ñaagii Ceerno Bayla nde wonata ceerno makko, ɓe ngonda ɗoon ɗo Horkojere ɗo, o wona diisnondirteeɗo mum, o wona ceerno makko, o wona kadi binndunoowo mo. Kadi o feewnana mo ñawndolɗe, ko wayno talki en, loki en, e ko nanndi heen. Ceerno Bayla salii ɗum ɗoon fof. Satigi Sule Njaay ne, ngam yiɗde waawnude mo walla welnaade mo, haa o jaɓa. Satigi Sule Njaay rokki mo debbo, ɓiyum Togos, yo res ɗum. Rokki mo 30 maccuɗo, rokki mo kadi ne kaɓirɗe ko rentori. O jaɓi ngal dokkal kay, kanko Ceerno Bayla. Kono noon o jaɓaani ko Satigi haali ko, so wondude mum ɗoon ɗo Horkojere. Kanko Ceerno Bayla, o holliri ɓiɓɓe baam makko en ɓe, kanko yiɗi ko daranaade diine Islaam mbele ina foola e nder Fuuta. Ɓe ñaagii mo yo woppu hare Islaam nde, yo wondu e maɓɓe, ɓe ndewa e Satigi Sule Njaay. O anndi noon ɓeen hankadi ngondata e makko, felliti seertude e maɓɓe. E hulde kadi hoto ɓeen njamfaade mo, kalmisoyoo mo to Satigi Sule Njaay to. Kanko Ceerno Bayla noon, omo jokki e jokkondirde e yimɓe diiwaan maɓɓe o, jokkondiral moƴƴal, omo waajoo ɓe, omo wondi e almuɓɓe, omo janngina e ko nanndi heen. O ñaagii baañoowo gooto noon, nde oon ƴeewanta mo nokku tawi ko e sirlu, nokku moƴƴo, belɗo reende, mettuɗo heɓde. Tawi nokku o ina waɗi ndiyam, ina waɗi leyɗeele ndemateeɗe. Yo baañoowo o yiilanoo mo ɗum e diiwaan hee fof. Baañoowo o yiilini mo nokku gooto ina wiyee Haawre. Oon sifanii mo nokku o no wayi. Ɓe njaadi toon, o yii nokku o. O tawi kay ko o nokku tigi o yiilotonoo. Kaaƴe tati ina taari ɗum. To bannge hirnaange rewo, to bannge hirnaange worgo, e bannge funnaange. Ɗeen kaaƴe mbiyetee Haayre Boosiya, Haayre Suun, e Haayre Ndufa. To les kaaƴe ɗo, ndiyam ina ɗoon. Hay sinno ko juuɗe ma mbaɗɗa tan, ngirbitoɗa leydi ndi tan, ndiyam yaltat. Ɓe mbiini ndiwri nan ɗoon, heen sahaa no ndi sikkortoo leydi ndi tan, ndiyam ina yalta. E wiyde kadi Seex Muusaa, haa hannde oon ɗoon nokku ene waɗi ɓowɗe toowɗe ene taarti nokku o. Ko ɗum wiyi ɗum Haawre Ɓowɗe, ko ɗum addi innde Haawre nde. Ni woni noon o felliti hankadi hottoyde toon kanko Ceerno Bayla. O fuɗɗi noon fewnude toon cuuɗi, cuuɗi ɗi o fewnirta ko seeɗa seeɗa. Nde o yahata toon fof noon, so omo ummo Hulde, o wiyata o fayi ko Ƴella, o wayi o fayi ko Jaamugel. Ɗeen golle fof o waɗi ɗum ko e suuɗnde mawnde. O joƴƴini toon to Haawre to, liggotooɓe ina pewna cuuɗi ɗi, ina maha tata mawka, ina taarni ɗum. Nde liggeyaaji ɗi ngasi, kanko Ceerno Bayla Pereejo o eggiri ko jamma. O yaadi almuɓɓe makko e banndiraaɓe seeɗa e yimɓe woɗɓe, tawi ɓe o hooli, o yaadi e mumen. O waɗi e tata ka gudde mawɗe, o waɗi heen kaɓirɗe. O waɗi noon, omo jottiri kay hare mawnde ina jogori waɗde toon. Nde ɓiɓɓe baam makko en ɓe tini o yehi to toon o eggoyi to Haawre to, ɓe ndogi ɓe kabroyi ɗum Satigi Sule Njaay. Oon muddo fof noon, Ceerno Bayla Pereejo ina jokki e jokkondirde seernaaɓe Fuuta heddiiɓe ɓe. Hade makko eggude fewde Haawre nde, tawi oon waktu Ceerno Suleymaani Baal rewino ɗoon ɗo Hulde ɗo ina fayi Appe ngam yeeyde Ceerno Abdul Hammadi. Oon woni Almaami Abdul Gaadir Kan. Ceerno Bayla haalani mo kanko Ceerno Suleymaani Baal ko woni e dow mum ko. O woni ko e eggude, omo egga Hulde fewde Haawre. Ceerno Suleymaani Baal kay ɓeydi suusnude mo e ɗum ɗoon. Oon noon ñaagii mo yo fad ɗum haa arta Appe. Nde Ceerno Suleymaani Baal arti Appe, ari ɗo Hulde ɗo. Ñaagii mo kanko Ceerno Bayla, nde o yaadata mum, ɗofta mo Horkoƴere to Satigi Sule Njaay. Won wiyɓe noon, ɓee ɗo seernaaɓe ɗiɗo, Ceerno Suleymaani Baal e Ceerno Bayla Pereejo, ɓe mbaɗiino ñaagunde Alla liggey mawɗo yo Satigi Sule Njaay halko. Woɗɓe mbii alaa, oon liggey kay ina wonno, kono waɗi oon liggey ko Elimaan Lewa Aamadu Ñaŋ. Nde Allah waɗi ɓe ngummiti to Satigi to, Ceerno Suleymaani Baal faati Boode, Ceerno Bayla arti hulde ɗo, fuɗɗi eggude, fewde Haawre. Satigi noon, mbiɗen, habraama eggugol Ceerno Bayla. O jogii heen metti no feewi. Ɗum ndeen ko bone mawɗo, hay gooto suusaa waɗde ɗum. Kala jiɗɗo sosde wuro e Fuuta, e nokku ɗo Satigi laamiɗo, ko maa wonde e yamiroore Satigi. So wonaa ɗum, huunde fof ene waawi heɓde heen joomum. Sule Buubu Gaysiri ñiŋi heen Satigi Sule Njaay no feewi. O wiyi omo feebliti e oɗo ceerno. Ceerno ina woni ɗo tan, ina waɗa ko welaa, aɗa ndaara ɗum, a wiyataa ɗum hay dara. Satigi Sule Njaay noon mettinani Ceerno Bayla no feewi. O ummini koyngal konu, o naamndi harbiyankooɓe yarlitiiɓe, fellitɓe yahdude e konu he, ngam ɓe njaha, ɓe njanoya Ceerno Bayla. Yo Ceerno Bayla jaɓ artude maɓɓe, walla ɓe taƴa leggal daande mum. Caggal ɗum seeɗa tan, Satigi Sule Njaay heɓi rafi mawɗo fawndi. Sule Buubu Gaysiri ardi konu ngu, ɓe tiindi Haawre. Nde ɓe paandi Haawre tan, ɓe coyni tata ka e mawnugol mum, tan haawi no feewi noon. Konu ngu darti sara lekki ngooti ene ɗoon, ene wiyee Murtugel Baaraaɗi. Sule Buubu Gaysiri waɗi nulaaɗo e Ceerno Bayla yo artir ɓiyum debbo mo resnoo o, wondude e maccuɓe ɓe ɓe ndokkunoo ɗum ɓe. Ceerno Bayla wi, haa naamndo debbo o, ɓaadi oon ko dimo kay, alaa e sago naamnde. Yo oon suɓo heddodaade makko walla yaadude koreeji mum. O sali noon tottidde ɓe maccuɓe ɓe, o wi ɓeen kay ko dokkaaɗo ɓe asakal, etee sadaga ruttirtaake. Debbo o noon mo resnoo, kanko Ceerno Bayla, ngam hulde jalkiteede e rewɓe deeniyankooɓe, kadi wonnoo oon debbo dañaani ɓesngu e dewgal he, o suɓii ruttudaade koreeji makko. Ceerno Bayla ɗacciti mo. Caggal ɗum, konu Sule Buubu ngu yani e tata ka. Yimɓe Ceerno Bayla ɓe ndiwri ɓe hono hojam, diwrugol muusngol, mbari e maɓɓe ko heewi, ɓe carondiri. E wiyde Seek Muusaa noon, ɓe keewaano ñande heen ko hedde yimɓe 20. Ɓe ndiwi ɓe diwgol muusngol, mbari e maɓɓe ko yoni, ɓe carondiri. Ɓe payi jeeri, ɓe payi waalo. Sule Buubu Gaysiri noon, ñande weetatnoo eɓe njaha ronde e jamma Gundami, o woondiino ma o artir hoore Ceerno Bayla Horkoƴere. Tawde o woondiino, ɗum kadi laataaki, o hirsi ruttiraade Horkoƴere, o tiindi waawde. O nani e laawol he wonde Satigi Sule Njaay sankiima. Ndeen kabaaru nanaama tan, yimɓe Horkoƴere poolaama ndogi. Konu yaanoongu Haawre foolaama, yimɓe Horkoƴere ɓe ngabbi yimɓe mumen. Nde yimɓe Ceerno Bayla riiwannooɓe ɓe njetti Horkoƴere, ɓe tawi wuro ngo ko ina yeewni. Wuro ngo ina yeewi, hay gooto alaa ɗoon. Ɓe nduppi noon Horkoƴere, ko ngal woni duppal gadanal Horkoƴere. Nde kabaaru duppal Horkoƴere yani e Fuuta, yimɓe heewɓe ngari koɗi Haawre. Wuro ngo mawni no feewi, haa ɓe mbatti hoɗde e dow kaaƴe ɗe. Caggal ɗum, deeniyankooɓe ɓe ngeggi Horkoƴere, payi Saŋe e Waali. Caggal nde deeniyankooɓe ngeggi Horkoƴere, payi Saŋe e Waali, Ceerno Bayla Pereejo ne, ngam falaade ɓeen deeniyankooɓe e safalɓe wondunooɓe e mumen, e pankarreeji ɗi ɓe mbaɗata e Fuuta, Ceerno Bayla waɗi kaampu Buruuji sara Barkeewi hucciti e Waali ngam reende juude wonde ɗoon nde. Ceerno Bayla ina reenatnoo diiwaan mawɗo e daande maayo ngo. Won wiyɓe ni gila Jowol haa Bakkel. Sara juude fof o waɗi ɗoon wuro. E gure seɓɓe ɗe kadi, wuro fof o waɗi ɗoon ceerno ina juulna ɗoon. Seernaaɓe Fuuta heddiiɓe ɓe, gooto fof o waɗi hono noon bannge mum. Almaami mawɗo wonnoo tan hono jokkondiral ni, jokkondiral hakkunde maɓɓe. Kanko Ceerno Bayla noon, ko yimɓe Sule Buubu Gaysiri mbari mo ɗoon ɗo tuddintonoo, ɗo wiyetenoo Buruuji, woni ɗo Barkeewi woni hannde ɗo. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe fof. Allah jaaraama, on njaaraama.